K'aleen taq, re' nib'ihnaal i hin Irma Yolanda Isem Keh. Ayu' kinpatinik pan ab'ixb'al reh Chi Ak'al. Chiwach i junk'aam wilik chi' kooj chi k'uhtanik keem chi keh taqe tuut k'ijol, chiwach i junk'aam wili wilik jenaj i k'ijol ayu' pan qaxilak. Awach i raaj, mi naak'ax saq wach tijinik wilkooj ayu', ne taq tiqato'b'eej. Re're' k'ahchi' kooj chiwach i junk'aam wili, wilik k'ahchi' kitijem q'iin, k'ahchi' kitijem josanik keem, k'ahchi' kitijem ch'ikanik ch'ikooj. Chi riij i ch'ikooj nqak'uhtaaj xa chi jariik ch'ikojal, nik' pa' wach i nkitijej taqe i qas qachaaq'. Chiwach i jumeq' wili k'ahchi' qak'uhtaam i arco. Wili arco b'ihnaal, re' kok' ch'ikooj wilik chupaam am. Entonces re're' i nqilow chi ma' q'e' ta k'axik chi qak'uhtaam, jenaj wo' oq i arco njohtik wo' zigzag, k'ahchi' wo' qak'uhtaam keh re', ha' pa' wilik nkik'ax wach, wilik chik tokoom ch'ikooj, re' ha' wilik i rib'an ganar jeno'q i taqe tuut. Chiwach i moloj iib' wili, re' hoj ne qojareq taq ar pan Facebook como Kemonels, wilik jenaj qaproyecto, mi na'n taq interesar, ne tiqa'n taq invitar chi ne taq ena'n participar pan qagrupo. O ne taq ena'n nicontactar ruuk' i Ángela Chiquin Chitay. Pan Facebook i hin ne kinareq taq chi Yolanda Isem. Ruuk' mi nawaaj taq más información, ne napahqaaj taq qeh. Ntyoox taq aweh. Qab'ak'am awili re' yu' takaab'. Takaab' nqaq'or reh hoj. I peet re', re' tijinik keem, rich'ikaab' reh. Chi cho wa anooq'. Re' yu' nkahnik pan qajik, noq taxaaj. Re' naak naqakojom achohko'y. Ayu' narukik i chohko'y chupaam i yu', he? Ayu' i nokik i chohko'y. Ma' re' ta pan qajik. Ma' re' ta ayu', he? Pan jo' taxaaj i nokik. Re' ha' wilik wii' q'atlik. Re' naak naqachajem i wili, entonces naak chab'ak' awiib'. Chak'am chaloq aweh. Titzuun. Manlik ar? On nqasaj chi sunoq ayu'? Manlik? Nachajem ayu'. Naqach'aqam anooq'. Chaye'j chik na, nijapit ayu'. Suq rikojarik nena'an. Nqejam ayu'. Ninayeew cuenta ma' jeno'q nooq' nik'ik johtoq chi naah. Ayu' chach'aq wach i je' kab' nu'an chaloq ar i hin. Naak chayejaa' hat je' kab' nu'an chaloq reh ar i hin. Kiib' i nenachop, hi. Entonces natik'aa' aq'iin. Re' naak titzuun. Ayu' hi. Ayu' ri'an i wili. Ayu' hi. Re' naak chawesaj. Chawesaj ar. Chawesaj xaq'uun, chawesaj man mik' chi kow. Ayu' je' chatah. Ayu', de ahí nak'amam chaloq ayu' je'. Na wo' chik ak'amam chaloq ayu' je'. Re' naak cha'ar reh hat. Cha'ar reh hat ayu'. Chak'am je, hi. Chak'am je ar. Chupaam, chupaam. Ar hi. Yu'naak nachupum chi je' yu', hi. Nato akojom pan chohko'y, hi, je' yu'. Jenaj chi riij, jenaj chuwach. Je' yu', hi, jenaj chi riij, jenaj chuwach. Aha. Ma' mik' más achohko'y. Hi ar manlik, hi. Re' chi riij i rijohtisjiik i keem, re' taqe qatz'amb'al nqakoj, re' wili qachee' re' tz'ulub', re' nchopwik reh, re' nooq' chi naah, re' wili re' k'ahamb'al chopb'al reh nooq'. Wilik i ruk'ux, re' wili ruk'ux, entonces reh chi qojrito'b'eej ruuk' ayu'. Re' chee' wili suub' b'ihnaal, re' qojrito'b'eej chi nariq'at i ruk'u'lil i qachohko'y, re' wili chohko'y, re' njohtik noq nqakoj ruwa' i keem. Re' yu' re' kemaab', ch'eyb'al reh qakeem. Ch'eyb'al reh, re' wo' chik i qatz'ulub', nokik kiib' i tz'ulub', je' ak'ahamb'al, ke re're' rich'ikaab' i keem. Wili riwa' keem, re' nqajam wii' paam, he, re're' riwa' keem. Entonces re're' chu'nchel ha' wilik i tz'amb'al nqakoj. Wilik i takaab' reh b'ak'b'al reh keem. Wilik i ijb'al, ijb'al nqakoj chi b'ak'b'al reh i qakeem reh naqotzunik chi korik.